Allò? Allò? Iè, vulariu parlà à Ghjaseppu Campana, Joseph Campana, a sicritaria. Iè, passatimi lu. Ah, sò Margarita, mi cunnosci, mì chì t'hè, eh? Ah? O Ghjasè, o figliulì. Iè. Cumu, micca Joseph Campana? U rimpiazzanti? Ùn vogliu micca u rimpiazzanti, passatimi à Joseph Campana, pà a me ghjamba. Ah, hè Margarita, eh. Ah, figliulì, ti ricunnoscu avà, dimmi appena. Quand'hè chì tù hai da vena pà a me ghjamba? È sì, a sò chì sè ghjuntu arimani, ma oghje, hè parchì mi frighji, avà mi sentu, mì, iè, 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 a facciu cusì, cusì, è dinò cusì. Ah, ùn vedi micca, iè, ma eiu, quì, a sentu dinò. Joseph, dimmi appena, iè, ci vò u massaghju. È sè motopsicotricien, ùn sè micca mototricien? Ah, sò micca eiu, ùn sò micca mototricien eiu, eh. Ma mi sentu, mì, cusì, facciu sempre cum'è tù m'hai dettu, eh. Allez, iè, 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 va bè, o figliulì. Iè. Allez, iè, allora poi vena, d'accord? Allez, Ghjaseppu dinò t'avaria bisognu, iè, è ti mandu i clienti eiu, o figliulì, eh. Va bè, allez, o figliulì, allez, bon appetitu, allez, ancu à tè. Cumu bon appetitu? Chì ora sò, o figliulì? Uh, barone, t'aghju u me tianu nantu à u focu. Allez, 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 lasciami stà chì ùn aghju micca tempu. Uh, barone, sì psicotricien. Uh, u me focu, oimè, è chì m'hà da avè u me tianu.